Rü ñu̱xma tá ixĩnüẽ cüna chorü projeto, ñu̱xma tá chaxüxü̃ ma inguxü̃ ñaãcüna. Rü ma ninguxü̃ ñaãcüna projeto FL Studio cüna. Rü ma chanaxü cüna, rü Nexus cüna, Nexus 4wa ñaxü̃, chorü versão 4 cüna. Rü namexü̃ rü marü ãcü naga pütagü ñaãcüna produtowa cüna. Rü ñu̱xma tá pexca̱x nüxü̃ chaxüxü̃ ñaãcüna. Rü meã cüna tá perüdaunü na chademostraxü̃ ñaãcüna. Da primeiro. Segundo. Terceiro. Quarto, tá? Número quarto, né? Número quarto. Ñaã nixĩ quarto. Ñaã ega nagü chaxu tãũma to. Tãũ to, ñaã mega nubá chidagürügü cüna. Ñaã ega tãũ wa. Tãũ to. Ñaã wena wa chorü paxü̃ cüna. Wa tá chiamuxü̃ grupogu cüna. Rü ñaã nixĩ ñaãcüna íraxü̃ tá chorü projeto ma inguxü̃ ñaãcüna. Rü paxachi rápidoãcü chaproduzir ñaãcüna. Chauxca̱x ñaã rápidoãcü produce rü tãma nuxcü ningu na, türü ñaã meãxü̃chi tá cuxüxü̃ ñaã rü taupa̱x cuxü̃ ningu ñaãcüna, taupa̱x cuxü̃ name ñaãcüna. Türü ñaã paxaãcü quixüxüchi ñaã rü tá me name ñaãcüna nixĩ. Marü nixĩ tamoxẽchi chope seguegü YouTube ya, Instagramwa rü ãcü Kwaiwa cüna. Rü ñaã nixĩ ñaãcüna, rü ñaã tá naproduzir produtor ya, ñaãgü grupo produtoreswa cüna WhatsApp ya rü pechorü moxẽ ñaãcüna rü tamoxẽgüchi ñaãcüna. Marü